Hai da·alba an·ching 6 tarikni formula-ona re·baskana. Jeba ong·bo salgni ong·ahamo ong·gijaan. Salbrina success ong·a, indiba salgnide loss. Jeba ong·bo anga da·al joton ka·gen ne. Acha da·al. First-o 95. Acha second-ode bata kal·ana, 16 kal·amo. Acha, ia formula-rangko on·atna skang, anga angni game code-ko on·atgen. 5, 6, 7. Acha, special, acha, 8, 9. Acha, special-de 4, 3. Iade special ne. Special ne on, uarangde, ia game code-ming baksa touching ka·na on·gipa. Acha, ini opposite 2, ini opposite 1, ini opposite-ara 0. Acha. Da·alde mai dake on·a. Uade chu·gimik nambal ne, 0-oni 9-ona. Uan chu·gimik complete nambal ong·a. Ua complete nambaloniko mai dake kal·na nanga, kal·na nangja. Ua game code ge·gittamna anga on·enga. Uno ia chu·gimik complete number-ko on·ode, number bang·enga. Bang·ani kosako na·simangna anga choose ka·e, important goti gotiko ra·ongkate on·esa anga jokgatengamo. Ua minggittam game code-na chu·gimik complete number-ko on·ode, salantin man·genchim, indiba bang·a. Ming 30 ong·angaria. Ming 30 na·simangna ming 14, 13 ba 15 on·o na·simang bang·ani jeenga. Uni gimin ua chu·gimikkode na·songna on·jaenga. Important goti gotiko on·enga. Acha, jeba ong·bo. Direct number mo. Indiba anga an·tangde basakobade number man·srangjajokode ming 30-rangba ra·aia. Acha. Ia 4 uchibakko isap an·ching ra·ongkate nichengnamo. 4 0. 4 1. Acha, 4 1. Acha, game code-mingba. Iaba game code gitan mo. Game code-ni opposite-rang hajokona game code gitan. Dibani, basakobade ia game code-ni rara kal·a, basakobade ua special gotiming touching ong·e kal·a. De formula dongamo. Acha, 45. Uchide, 46. Da·ode. Acha. 1-oniko mo. Acha, ia 1-oniko 17-ko on·atgen. Acha. 19. Acha, da·ode. 19. 1 ong·jok. Da·ode ua 2-niko. 2 3. Acha, 2 5. Acha, 2, ia special gotiming ne. Iaming 2 8. 2 8. Nikode aro ia game code-ni rarako on·atna, 2 6. Acha. Da·ode aro dongkude bang·a aro diamo. Jeba ong·bo chakchikramaibo ne bang·oba. 7 3. Ia game code-ming, special gotiming mo. Acha, game code-ni raraba kal·a basakobade. 7 5 aro 7 6. Ia game code-ni rarako on·atengane na·simangna. Aro 7 8. Aro 6. Ia special gotiming on·atgenmo. 6 9. Ultana nangja iarangkode. Uni gimin da·alni video-de iarangsan. Uni gimin, acha main important gotiko na·simangna mingbri anga saldawilatgen. Jedakode na·simang ua chu·gimik number-ko ra·jaoba mingbri mangmangkode ra·e nina de ne. Acha, second-o 16. Important-de 1 6 ong·enga ne. 1 6. Maina second-o 16 kal·ajokona. 1-oniko minggni, 6-oniko minggni anga na·simangna important gotiko saldawilatgen. 1-oniko minggni anga saldawilatchengna, 1 touchingko, 1 touching-de 41, 19. Ua important ong·engane. Nikode ua 6-oniko anga minggni saldawilatgen, 46 na 69. Uarang. Uni gimin da·al na·simang hit ka·na ska, mingsako hit ka·na ska ong·ode. Ia 41 nambata aro incha 6 9-ba namane. Na·simang hit ka·na skode, ua mingbriko ra·emingna, 41-ko hit ka·e nibo. Incha 6 9-ba nama. Da·alni video-de uarangsan. Jerangan an·tangni idea baksa choose ka·e nianio namnika ong·ode, ua angni saldawilgijagiparangonikoba choose ka·e nibo, uarangonikoba na·simang hit ka·e nina man·gen. De da·alni video-de uarangsan. De sakantikon mitela.